ܙܘܝܚܐ ܝܠܗ ܒܡܕܝܢܬܐ ܕܐܠܩܘܫ ܒܚܕܘܬܐ ܠܦܘܬܚܐ ܕܫܘܩܐ ܕܐܠܩܘܫ ܥܬܝܩܐ ܒܐܣܟܝܡܐ ܚܕܬܐ. ܟܕ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܦܘܬܚܐ ܕܐܗܐ ܫܘܩܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܦܛܪܝܪܟܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܬܠܝܬܝܐ ܢܘܢܐ، ܘܥܡ ܐܦܣܩܘ̈ܦܐ ܘܩܫܝ̈ܫܐ ܘܡܫܡܫܢ̈ܐ ܘܟܢܫܐ ܡܢ ܟܠ ܫܘܦܢ̈ܐ. ܘܐܗܐ ܫܘܩܐ ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܚܕܘܬܐ ܘܦܨܝܚܘܬܐ ܡܢ ܕܦܘܬܚܐ ܥܡ ܐܬܝܬܐ ܕܦܛܪܝܪܟܐ ܚܕܬܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܡܢ ܒܢܘ̈ܢܐ ܕܐܗܐ ܕܘܟܬܐ. ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܡܣܘܩܠܐ ܐܗܐ ܕܘܟܬܐ ܝܢ ܫܘܩܐ ܒܟܒܫ ܬܚܠܝܬܐ، ܘܐܢܝ ܕܝܠܗ ܠܒܝܫܐ ܠܒܘܫ̈ܐ ܝܪ̈ܬܘܬܢܝܐ ܕܐܠܩܘܫ. ܘܐܝܡܢ ܒܚܕܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܬܠܝܬܝܐ ܢܘܢܐ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܠܚܡܐ ܘܓܒܬܐ. ܕܫܪܘܟܐ ܝܠܗ ܥܡ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܨܘܪܬܐ ܕܒܢܘ̈ܢܐ ܕܡܕܝܢܬܐ ܫܪܫܝܬܐ. ܘܗܪ ܗܕܟ ܡܘܩܪܒ ܠܗ ܦܛܪܝܪܟܐ ܚܕܟܡܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܘܛܠܒ ܠܗ ܩܘܒܠ ܛܝܒܘܬܐ ܡܢ ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ ܘܡܫܪ̈ܟܢܐ، ܘܗܪ ܗܕܟ ܡܩܪܒܬܐ ܕܡܡܠܠܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܡܢܝܢܐ ܡܢ ܡܩܠܣ̈ܐ ܘܐܢܫ̈ܐ. ܫܘܩܐ ܥܠܝܐ، ܫܘܩܐ ܕܐܠܩܘܫ ܥܬܝܩܐ، ܘܐܚܢܝ ܒܬܟܪܐ ܠܐܢܝ ܕܦܠܚ ܠܗܘܢ ܘܓܗܐ ܠܗܘܢ ܒܓܘܗ. سيدنا ثابت، ܥܠ ܗܡ نخلة ودكتور ملكوثة، ܘܟܠ ܟܗ̈ܢܐ، ܘܟܠ ܝܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܒܢܘ̈ܢܐ ܘܒܢ̈ܬܐ ܕܦܠܚ ܠܗܘܢ ܒܓܘ ܫܘܩܐ، ܡܒܘܪܥ ܠܗܘܢ ܡܢ ܘܩܬܝܗܝ ܡܢ ܡܐܠ ܕܝܝܗܝ. خير ܕܐܠܗܐ ܒܕܐܗܐ ܨܠܘܬܐ، ܕܬܟܪܐ ܐܠܩܘܫ، وأصول ܕܐܠܩܘܫ، ووريد ܕܐܠܩܘܫ ܥܕܘܠܐ، ܦܬܚ ܠܗ ܒܫܡܐ ܕܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܝܘܡܐ ܒܣܝܡܐ ܝܗܘܐ، ܦܨܚ ܠܢ ܟܒܝܪܐ ܒܐܬܝܬܐ ܕبطرك، يعني ܐܬܐ ܠܗ ܙܝܪ ܐܠܩܘܫ، ܗܘ ܐܠܩܘܫܢܝܐ ܝܠܗ يعني، إيه، ܘܐܬܐ ܠܗ ܐܟܐ ܙܝܪ ܫܘܩܐ، ܦܨܚ ܠܢ ܟܒܝܪܐ ܒܓܘܗ. إيه، تغيير ܐܝܬ ܒܓܘܗ، يعني بالنسبة لبناء ܕܝܗ ܗܘܐ ܒܩܡܝܬܐ ܥܬܝܩܐ ܝܗܘܐ، ܕܗܐ ܟܡ ܡܓܕܕܝ ܠܗ كموديل ܚܕܬܐ. ويعني ܝܘܚ ܐܚܢܝ ܫܩܠ ܠܢ محلات ܘܐܚܢܝ ܒܓܘܗ، مرحبا ܒܓܘܟܘܢ ܟܒܝܪܐ ܟܒܝܪܐ. أيوه، ܐܕܝܘܡ ܐܠܩܘܫ ܟܠܗ، ܥܠܡܐ ܟܠܗ ܦܨܝܚܐ، بطريرك ܚܕܬܐ ܕܩܡ ܠܗ ܛܠܢ، ܒܠܟܝ ܡܒܕܠ ܠܗ ܕܘܢܝܐ ܕܝܢ. محلات ܟܠܗ ܐܠܩܘܫ ܐܟܐ، ܟܠܗ ܐܬܝ ܗܘܘ ܡܢ ܛܘܪܐ، ܡܢ ܡܘܨܠ، ܟܠ يعني ܐܬܝ ܗܘܘ ܓܒܢ. ܡܙܒܢܝ ܗܘܘ ܝܒܝܫ̈ܐ ܘܐܢܝ سوالف هيك. ܐܬܝ ܡܙܒܢܝ ܗܘܘ ܠܗ ܒܫܘܩܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܢܘ̈ܬܐ، ܐܪܒܥ ܚܢܘ̈ܬܐ ܒܐܠܩܘܫ. ܟܠܗ ܐܠܩܘܫ مركز التجاري شمال ܗܘܐ، ܕܐܡܪܚ ܗܕܟ ܗܘܐ. إيه. ܕܗܐ محلات ܐܡ ܕܗܐ إعادة ܕܝ لتراث ܕܐܠܩܘܫ. ܘܟܒܥܝܚ ܙܝܕܐ ܒܘܫ ܟܒܝܪܐ، ܘܬܕ ܗܘܚ ܦܨܝܚ̈ܐ ܒܘܫ ܟܒܝܪܐ ܒܓܘܟܘܢ. ܫܡܝ ساندرا ܡܢ ܐܠܩܘܫ، صانعة شموع وحجر، ܘܐܢܐ مشاركة ܐܕܝܘܡ ܒمعرض ܕܫܘܩܐ ܥܬܝܩܐ، ܝܘܚ ܦܨܝܚ̈ܐ ܟܒܝܪܐ ܒܐܬܝܬܐ ܕبطرك ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܠܐܠܩܘܫ، ܘܒܐܬܝܬܗ ܥܒܕ ܠܢ افتتاحية معرض ܕܫܘܩܐ ܥܬܝܩܐ. وإن شاء الله ܐܬܝܬܗ ܟܠ خير وبركة وسلام ومحبة ܟܠܢ إن شاء الله يا رب. وشكرًا ܐܠܘܟܘܢ ܕܐܬܐ ܠܘܟܘܢ ܢܩܠ ܠܘܟܘܢ صورة ܚܠܝܬܐ عن ܐܠܩܘܫ، ܘܒܣܡܐ ܓܢܘܟܘܢ ܟܒܝܪܐ. ܐܕܝܘܡ ܦܨܚܘܬܐ ܝܠܗ ܕܦܬܚ ܠܢ ܫܘܩܐ ܥܠܝܐ، ܫܘܩܐ تراثي ܝܠܗ. ܘܐܬܐ ܠܗ سيدنا بطرك ܚܕܬܐ ܢܘܢܐ. ܐܬܐ ܠܗ ܘܒܪܐ ܠܗ حفلة واحتفالية ܘܦܬܚ ܠܢ ܫܘܩܐ ܚܕܬܐ. ܫܘܩܐ ܥܬܝܩܐ ܝܗܘܐ. فكيف ܦܝܫ ܟܠܗ ܗܕܟ ذكريات ܦܝܫ ܠܗ، ܘܦܝܫ ܗܕܟ يعني تراثي. إن شاء الله، إن شاء الله ܕܥܪ ܠܩܡܝܬܗ. لأن ܗܕܟ ܗܘܐ ܩܡܝܬܐ ܫܘܩܐ ܕܐܠܩܘܫ ܗܕܟ مزدحم ܝܗܘܐ. ܥܠܡܐ بكثرة ܝܗܘܐ. فإن شاء الله ܒܥܐ ܕܥܪ ܠܩܡܝܘܬܗ. ܐܕܝܘܡ ܚܕ ܝܘܡܐ ܟܒܝܪܐ ܪܒܐ ܘܡܦܨܚܢܐ ܬܐ ܐܠܩܘܫ بصورة خاصة ܘܬܐ ܟܠܗ ܥܠܡܐ بصورة عامة ܒܐܬܝܬܐ ܕسيدنا البطرك ܐܟܐ ܠܐܠܩܘܫ. فـ ܚܕ ܝܘܡܐ يعني ܥܕܘܠܐ مميز ܘܚܕ استقبال ܚܠܘܝܐ ܗܡܝܢܐ. ܐܠܗܐ ܢܛܪ سيدنا ܘܡܕܝܡ ܠܗ ܘܝܗܒ ܠܗ ܥܘܡܪܐ ܝܪܝܟܐ ܬܕ ܐܝܒܗ ܚܕܡ. ܘܐܬܐ ܠܗ ܐܟܐ ܐܕܝܘܡ ܒܥܨܪܬܐ ܠافتتاح سوق ألقوش القديم، ܐܟܐ ܩܡܝܬܐ ܫܘܩܐ ܪܒܐ ܗܘܐ. ܘܫܢ̈ܐ ܐܝ ܦܝܫ ܠܗ يعني متروك. فـ ܒܐܢ ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܟܡ ܡܥܡܪܝ ܠܗ، ܘܦܬܚ ܠܗܘܢ دكاكين الحمد لله، فـ ܕܥܪ ܕܐܟ ܕܩܡܝܬܐ. ܘܐܚܢܝ ܕܗܐ ܫܩܠ ܠܢ ܐܝ ܕܟܢܐ ܐܟܐ ܥܒܕܚ ܚܕ ܡܢܕܝ يعني بسيط يعني، أعمال يدوية ܝܠܗ ܘܐܢ ܫܘ̈ܠܐ ܘܪ̈ܙܩܝܬܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܕܟܢܐ ܕسيديات ܗܘܐ، أقراص. فبعدين ܡܚܘܠ ܠܢ، ܟܝܕܥܬ أقراص ܠܐ ܦܝܫ، ܡܚܘܠ ܠܢ ܠܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. إن شاء الله، إن شاء الله. يعني ܘܠܐ ܟܠ ܕܗܐ ܒܦܬܚܐ ܘܦܬܚ ܠܗܘܢ ܟܒܝܪ̈ܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܓܘ̈ܠܐ ܘܡܐ ܓܘ̈ܠܐ ومطاعم. إن شاء الله ܕܥܪ ܠܩܡܝܬܐ. ܘܐܕܝܘܡ ܕمناسبة، سيدنا البطرك مار بولس الثالث ܘܠܐ ܐܬܝܐ ܐܟܐ ܬܕ ܥܒܕ افتتاحية ܕܫܘܩܐ. ܐܝ ܫܘܩܐ ܥܬܝܩܐ، ܗܠ ܕܗܐ ܟܡܠ ܠܗ ܘܘܠܐ ܒܥܒܕܐ افتتاحية ܕܝܗ. طبعًا ܐܢܐ بدايتي هوايتي رسم ܗܘܐ. فـ ܦܠܚܢ ܗܘܐ ألوان مائية، ܐܝ ܓܘ ابتدائية. بعد ܟܕ ܦܝܫ ܠܝ ܠمتوسطة ܡܚܘܠ ܠܝ ܠألوان زيتية. ܐܝ من ضمن ܕܝܝܗܝ، ܐܝ ܨܘܪܬܐ ألوان زيتية ܝܠܗ. ܒܬܪ ܐܝ ܦܝܫ ܠܝ ܒܦܠܚܐ ܡܢ ܩܠܘܬܐ ܡܚܘܠ ܠܝ ܠنحت. ܦܝܫ ܠܝ ܒܦܠܚܐ منحوتات ܕܩܝܣܐ. ܡܢ ܒܬܪ منحوتات ܦܝܫ ܠܝ ܒܥܒܕܐ كوي، يعني حرق ܠܩܝܣܐ. ܟܥܒܕܢ حرق ܠܩܝܣܐ. فـ ܟܡ ܐܢܐ ܐܚܪܢܐ ܟܒܝܪܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܘܐܙ ܓܘ ܐܝ ܫܘܠܐ. فـ ܝܘܢ ܒܥܒܕܐ ܚܕܟܡܐ قضايا ܟܡܥܒܪܝ عن قضايا ܩܡܝܬܐ يعني. يعني ܝܘܢ ܒܪܒܛܐ ماضي ܓܘ حاضر. فـ ܐܢ جيل ܕܝ حاليًا ܚܙܝ ܠܐܢ قضايا ܠܐ ܟܝܕܥܝ ܡܐ ܝܠܗ. فـ ܟܡܘܨܚܚ ܠܗ ܛܠܝܗܝ. يعني أبسط ܡܢܕܝ ܕܗܐ ܒܚܙܝܐ ܐܝ ܕܝܠܗ ܛܥܝܢܐ ܟܪܬܐ ܕܩܝܣ̈ܐ، ܠܐ ܟܝܕܥܝ ܡܐ ܝܠܗ. ܐܚܢܝ ܒܒܘ̈ܬܢ ܟܠܗ ܛܥܢܝ ܗܘܘ ܟܪܬܐ ܕܩܝܣ̈ܐ ܘܡܝܬܝ ܗܘܘ ܠܗ. فـ ܐܚܢܝ ܥܝܫ ܠܢ ܚܕܐ فترة بين الماضي، يعني الحياة البدائية، وبين الحياة المتطورة ܕܒܪܐ ܠܗ التكنولوجيا. فـ ܟܡܠ ܠܢ ܐܚܪܢܐ ܘܐܕܝ ܕمتحف ܟܡ ܡܚܘܠ ܠܢ ܐܟܐ، متحف تراث العراقي ܝܠܗ. يعني ܠܝܠܗ بس ܕܡܬܐ ܕܝܢ، ܕܟܠܗ عراق ܝܠܗ، ܐܢܝ قضايا يعني، ܟܠܗ ܒܚܙܝܐ ܝܘܬ، ܟܠ ܐܢܝ ܕܝܘܚ ܢܚܝ̈ܬܐ، ܟܠ ܐܢܝ رموز الحضارة العراقية. ܡܢ ܐܝ قيثارة، ܐܝܬ ܐܟܐ مسلة حمورابي، ܐܝܬ ܐܟܐ ثور المجنح، بوابة عشتار، ܐܝܬ ܐܟܐ ܐܝ ܐܚܪܢܐ نصب الحرية، ܟܠ ܐܢܝ قضايا الحضارة العراقية.